توبہ، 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 أمِس چھا کم خراب یہِ نیٚچوٗ، یہِ بوٚڑ اکھ؟ ہاے، وۄنۍ سُہ جنت گار آسہِ ہا زِندٕ، پٮ۪ٹھ چھَنہٕ اَتہِ فاتہٕ تہِ آز کِہیٖنۍ۔ اما أمۍ کوٗتاہ دیُت مےٚ واپس، أمۍ آٹو وٲلۍ؟ 20 رۄپیہِ۔ میٛانہِ خۄدایہِ، أمۍ چھِ 20 ڈبہٕ رٔٹمٕژ 3 کِلوٗمیٖٹرن، یہِ گوٚو تاوَن۔ السلام علیکم پیٖر صٲب۔ وعلیکم السلام۔ پیٖر صٲب، ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو حظ؟ اصل پٲٹھۍ حظ۔ پکھ حظ، ژٕ کوٚت حظ درٛامُت؟ فاتہٕ چھکھو؟ فاتے حظ چھَس، ادٕ کیٛاہ؟ اَتہِ چھا فِکرِ تران، ژےٚ چھے تھٔپۍ بلایا تھٲومٕژ بٕتھِ کیٛاہ تام۔ ادٕ کیٛاہ پیٖر صٲب، یہِ حظ تھوٚوُم تھوٚپ امہِ موٗجوٗب، مےٚ حظ ٲس یہِ چھٲتۍ خراب۔ ٲسٕکھ کتہِ؟ ہتہٕ حظ پیٖر صٲب، وندٕ حظ زُو۔ بہٕ حظ ٲسٕس یہِ مۄنٛڈٕ فارم دپیوم بَرٕ۔ ادٕ وۄنۍ بوٚرتھا؟ ہتہٕ حظ کتہِ حظ؟ تتہِ حظ پٮ۪وان تیٖتۍ پونٛسہٕ لاگٕنۍ، تتہِ حظ پٮ۪وان تیٖتۍ فارم بَرٕنۍ، وۄنۍ کیٛاہ ونے؟ وۄنۍ اکھتُے حظ اوٚنُم از تہِ اِنکمپلیٖٹٕے، دوٚپُکھ یتھ خدمت سینٹرس پٮ۪ٹھ گٔژھۍ وۄنۍ اپٲری۔ تہٕ پکھ حظ، بہٕ نہ حظ مانَے نہٕ از۔ آ، بہٕ آیوس دۄیہِ ترٛیٚیہِ لٹہِ آوُس بہٕ، اتہِ چھِ یِم شُرۍ تھٔمٕتۍ ہا، یِم چھا کم سیٖژل، یِم کیٛاہ قدر زانن میٲنۍ؟ سۄے چھِ حقیٖقت، مگر تو پتہٕ تہِ بہٕ ما ترٛاوَتھ، ییٖتِس کالس فاتہٕ زِندٕ چھِ، بہٕ کرے ژےٚ برابر تٕہٕنٛزٕے قدر، یُتھ ژےٚ میون خانٛدار اوسُے کران۔ پکھ حظ۔ ادٕ وَلہٕ، وَلہٕ پکھ تیٚلہِ۔ پکھ حظ، پکھ حظ، پکھ حظ پیٖر صٲب۔ وَلہٕ حظ پیٖر صٲب۔ ہا نہ، بہٕ اژے نہٕ وٕنکٮ۪س اور کینٛہہ۔ کیٛازِ حظ پیٖر صٲب؟ ہا، اَتہِ چھُنہ یہِ بوٚڑ نیٚچوٗ، یہِ چھا کم تیز ژےٚ؟ ہتہٕ حظ پیٖر صٲب، شُرٮ۪ن ہُنٛد گژھِ ہا گِلہٕ گژھُن؟ یِم کیٛاہ قدٕر زانن چٲنۍ؟ قدٕر چٲنۍ زانہٕ بہٕ تہٕ میون خانٛدار۔ آ، کُنہِ جایہِ سُہ جنت گار اگر زِندٕ آسہِ۔ ہاے، تقدیٖرس پوٗریوم نہٕ۔ وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ وَلہٕ حظ، وَلہٕ حظ، بہٕ نہ حظ ترٛاوتھ نہٕ، توتہِ چےٚ حظ کینٛہہ۔ وۄنۍ نیرو۔ نہ، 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 توتہِ چےٚ حظ کینٛہہ، توتہِ چےٚ حظ کینٛہہ۔ اژہٕ کِنہٕ نہٕ؟ أمِس کیٛاہ سا گوٚژھ نہٕ سُہ بوٚڑ نیٚچوٗ اَتہِ آسُن بیٚیہِ، سُہ چھا پٮ۪ٹھٕ کم تیز أمِس؟ پیٖر صٲب، اژ حظ۔ ژٕ کیٛاہ حظ بیوٗٹھُکھ بَرَس پٮ۪ٹھ یِہوٚے برٛم برٛم چوکا ہیوٗ؟ تقصیٖر، تقصیٖر، وٕچھ کم فیال چھِ ژلان نیٖرِتھ۔ یہِ فاتہٕ تے تیزٕے۔ خٲر وَلہٕ سہلٕے چھِ، وۄنۍ تہِ ژاس بہٕ، وۄنۍ دِمو نظر، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ بیٚہہ حظ پیٖر صٲب۔ وَلہٕ بیٚہمو تیٚلہِ، بیٚہمو کینٛہہ۔ بیٚہہ حظ، بیٚہہ حظ، بیٚہہ حظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوٚپمَے فاتہٕ، ژےٚ کیٛاہ اوٚنمُت یَتھ لِفافَس منٛز؟ ہَتہٕ حظ پیٖر صٲب، دَپیومَے نہ حظ، مےٚ چھُ باسان چھٲتۍ خراب۔ مےٚ دوٚپ خبر گرمی ہِنٛز ما چھِ، تَوَے اَنیٚیِم یِم سنٛگتر پھٔلۍ پانٛژھ شےٚ۔ اَدٕ آزَے چھِ بیٚہہ کالٕے۔ آز چھِ خٲلی کھٮ۪وٲنی یوتَن، آز ما کٲمہ کارا کران کِہیٖنۍ۔ مےٚ چھُ باسان مےٚ تہِ چھِ گرمی گٔمٕژ۔ اَدٕ تُل حظ، کھےٚ حظ تیٚلہِ، کھےٚ حظ، تُل حظ، کھےٚ حظ اَکھ پھوٚلہ۔ وَلہٕ کھٮ۪مہو اَکھ پھوٚلہ، کھٮ۪مو۔ تُل حظ، کھےٚ حظ اَکھ پھوٚلہ۔ پٮ۪ٹھٕ چھِ سنٛگتر أنۍمٕتۍ ژےٚ یاوٕ، اوہ ہو ہو۔ تُل حظ، کھےٚ حظ۔ نبی فاتہٕ زانکھ بازر گژھُن، سنٛگترا چھُے اوٚنمُت زبردست۔ اوٚنمُت کَتہِ چھُے ژےٚ یہِ؟ یِم حظ أنی مےٚ اَتی پُلوامہِ حظ، أتی ہسپتال نیٚبرٕ کَنٮ۪تھ۔ رَسا چھُکھ زبردست۔ چھُکھ حظ؟ تُل حظ، کھےٚ حظ، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ پَرواے۔ نوٚو فاتہٕ، میٛادَے شیٚہلیو، میٛٲنۍ کِنۍ کھٮ۪مہٕ ہا بہٕ بیٛاکھا۔ اَدٕ کھےٚ حظ، کھےٚ حظ، ژٕ کیٛاہ حظ کھوژان؟ کھےٚ حظ، تُل حظ، کھےٚ حظ۔ نوٚو فاتہٕ، یِمن ہَے کُنُے چڑھ درٛاو، فِکرے توٚر نہٕ۔ اَتے روٗد وۄنۍ اَکٕے، ہَتو فاتو کھٮ۪کھو۔ ہَتہٕ حظ کھےٚ حظ وۄنۍ پیٖر صٲب یہِ تہِ، مےٚ حظ گٔے فرق۔ تُل حظ، کھےٚ حظ وۄنۍ یہِ تہِ۔ وَلہٕ تیٚلہِ کھٮ۪مو۔ ہتو فاتو۔ یہِ کیٛاہ حظ پیٖر صٲب؟ یِم حظ چھِ یِمے دٮ۪لہٕ۔ یِم چھِ حظ؟ اچھا دٮ۪لہٕ۔ وَلہٕ حظ، یِم حظ تھاوو ڈسٹ بِنَس منٛز پَتہٕ۔ ٲسِن ییٚتی۔ اُف۔ وَن تہٕ حظ ژٕ پیٖر صٲب، لوٚگُے حظ میون زُو۔ ژٕ کیٛاہ کھٮ۪کھ؟ ژٕ چٮ۪کھ حظ لِپٹن چاے، نوٗن چاے، دۄد قہوٕ کِنہٕ قہوٕ دام؟ آ، میٲنۍ کِنے کرہا قہوٕ دامٕے۔ ہتہٕ حظ پیٖر صٲب، ژٕ کیٛاہ ونان دان ٹوٗٹی؟ نہ حظ، سُے گوٚو سانہِ گانُک گرٛومُت۔ ہاے ژےٚ مظہر فاتہٕ، تھاو، تھاو، بہٕ چمہٕ نہٕ وۄنۍ کینٛہہ۔ ہتہٕ حظ نہ حظ پیٖر صٲب، بہٕ کتہِ حظ مانَے، کینٛہہ چےٚ حظ۔ تھاو، وۄنۍ چھِ اتھ ہِشی کتھا۔ آے تھاو، تھاو وۄنۍ۔ اکھتُے آیوس بہٕ دۄیہِ ترٛیٚیہِ لٹہِ یور، ژٕ سمکھیکھ نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ۔ سۄ زنان مٔڑ سمکھے، تٔمۍ دِژے سوال سخ، دوٚپُن، "رۄپیس 500 دار بہٕ أمِس مہدَس، تِم دِکھ أمِس۔" اَوَے اوسُس یِوان تہٕ یِوان یور۔ ہاے بٲے، آیوس، آے یتھ مشرفس پرٛاہ، تِم ٲسِم گژھان مٔشِتھ تہٕ مٔشِتھ۔ آے کالے تھیام آز چندس۔ آے مظہر جلال أمِس پھِرٕ باے۔ ہتو فاتہٕ، تٔمۍ مےٚ پھِرنٕے بدل چھُ دیُتمُت۔ ہاے تقصیٖر، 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 تقصیٖر۔ ہتہٕ حظ پیٖر صٲب، کینٛہہ نہٕ حظ پرواے۔ ہتہٕ حظ پیٖر صٲب، ژٕ نہٕ حظ یِمن رۄپیس 500 بلاے۔ بہٕ حظ لاگے چاے دام، چےٚ حظ چاے۔ ہا نہ نہ، بہٕ نیرے، امہِ کھۄتہٕ چھِ بہتر زہر چیوٚن۔ ہتہٕ حظ بہٕ نہ حظ مانَے نہٕ، بیٚہہ حظ، بیٚہہ حظ۔ نہ، بہٕ نیرٕ۔ آے پِرٕ بٲے، آز کرنٲوٕتھ مےٚ بے خٲطری۔ آے سُہ جنت گارے زِندٕ آسہِ ہا، سُہ زانہِ ہا میٲنۍ قدر۔ وۄنۍ گوٚو، اگر سُہ لۄکُٹ اکھ ییٚتہِ آسہِ ہا، سُہ کیٛاہ سا اوس تُہنٛدِ انہر۔ تقصیٖر ہا، یِم چھا کم تہِ؟ السلام علیکم پیٖر صٲب۔ وعلیکم السلام۔ پکھ حظ۔ نہ حظ، بہٕ نیرے، وۄنۍ گژھم ژیر۔ پکھ حظ، چاے حظ چٮ۪مو۔ نہ، نہ، ہا، کیٛاہ چاے چمہٕ؟ نہ، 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 ہاے، ژےٚ چھا کم پٮ۪ٹھٕ سُہ بوٚڑ بوے؟ تٔمۍ کیٛاہ حظ ووٚنُے حظ کینٛہہ؟ ترٛاو حظ، پکھ حظ مےٚ سۭتۍ۔ پٮ۪ٹھٕ چانۍ موج، اگر تٕہنٛدۍ کلام بوزکھ ہا، تیٚلہِ چھنہٕ کتھٕے۔ ترٛاو حظ پیٖر صٲب، پکھ ژٕ مےٚ سۭتۍ، ژےٚ کٔمۍ کیٛاہ ووٚنُے ییٚتہِ؟ ہا، نہ، نہ، ژٕ کیٛاہ کرِہکھ وۄنۍ؟ بہٕ حظ پاو تِمن پیٖر سٕنٛز قدر یاد۔ کِہیٖنۍ نہٕ، تُہۍ چھِو پھۄتہِ پھۄتٕے گانٛدٕ، کِہیٖنۍ نہٕ، یہِ چھُ پھۄکھٕے باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ۔ تۄہہِ سٲری ہِوی۔ بٲے لال، ژٕ کوٚت اوس درٛامُت؟ ہتا یہِ پیٖر ما وُچھتھن اپٲرۍ؟ اہن، مےٚ وُچھ، مگر سُہ آو شرارتہٕ ہوٚتُے۔ شرارتہٕ ہوٚتُے؟ اہن۔ ہتا شرارتھٕے کڑس۔ کیٛاہ حظ یہِ؟ ہتا تٔمۍ کتہِ چھِ تِم رۄپیس 500 آز تہِ أنمٕتۍ؟ اہن، سُہ کیٛاہ خرچہِ اوس تیٚلہِ آمُت؟ ہتو ماجہِ اوس اوٚنمُت بِچارِ سنگتر درجن، سُے چھُنہٕ کھیوٚمُت آز۔ 500 تہٕ کُنے۔ یہِ ہن اوس اَسہِ پرو وۄنۍ تہِ۔ ہتا اتھ کیٛاہ پکان اوسُے؟ پکان۔ سُہ آز خبر کوٚت ووتمُت۔ ہتا پکان۔ ہتا سُہ آز خبر کوٚت ووتمُت۔